Two, three, four, five, eight, nine, 10. Apa kena? Sikit, dua, telu, empat, jengke dateng 10. Lamun dua kali ten, ten-ten. Apa kena ten-ten? Gulen banget. Oh, oh. Laguq bahasa Inggris kena banget, kelangsotan, kelangsotan. Bahasa Betawi no nyanter, mamis maraq bahasa Sasak, kena kebangetan. Dengan Lombok ojok Jakarta kena kebangetan, dia nang raduan banget tuh nih. Banget bahasa Sasak, yo reket ketan aja tahu. Oh, jauh berbeda, jauh berbeda. Pada maraq bahasa Bali kance bahasa Sunda. Jauh berbeda, jauh. Lamun bahasa Bali, kena cicing no anak koyo. Lamun cicing bahasa Sunda, tedok-tedok. Jadi dengan Sunda kena cicing tedok, laguq Bali anak koyo kena cicing. Oh, oh, jadi sabar-sabar, sabar. Nah, perlu artinya itu kita mengetahui bahasa satu per satu. Sunda, Sunda, oh. Lamun kena mbe melai, dende, apa ni bahasa Sunda? Kadia, Neng. Apa kena mbe ya melai, dedare solah. Lamun bahasa Inggris, mbe ya melai, where are you going itu? Where are you doing? Ya, oh. Terus lamun bahasa Bima, ede laut tipi. Lamun jaq ojok to, madal laut diaka. Artinya aku jaq ojok to. Nah, tahu, nah. Lamun bahasa anu, Sumbawa, mai laku sia. Apa kena mai laku sia? Mbe lain dia tendak sia. Segerah bahasa Sumbawa, mbe lain tendak sia. Mau jok mbe, au. Nah, bahasa Arab. Ah, kaling bahasa Arab, aku 7 tahun ke jadi tenaga kerja. Bergang ke bau jadi haji no, 2 tahun ke gawe haji. Oh, oh. Lamun tokol bahasa Arab. Ah, ijlis. Apa? Ijlis. Lamun tokol, ijlis. Lamun nganjeng, aslakar. Duh. Lamun tokol, ijlis. Lamun nganjeng, aslakar. Angkat selakar, arep dengan selakar tokol. Nganjeng doang. Oh, oh. Lamun kena aiq, bahasa Arab apa? Moya. Aiq nyep, moya barid. Kupi, kahwa. Teh, sehi. Tahu tiga anak. Aiq nyep, moya barid. Aiq anget, moya kalpek. Nah, kalpek mending cocok. Ini bahasa Sasak. Ya, mendingnya kena kalpek. Kalpek. Kap mati lam, kence kap mati ke. Ya, menjadi kalpek. Hebat. Bahasa Bali dait, nah, kalau dia dait. Lamun kena dedare, bahasa Bali apa deh? Lamun kena jok embe, tang sije, ge. Apa orang ge nu? Dedare solah. Wah, tahu. Bahasa Bali kan bahasa Sasak, kan dia putih jauh perbedaannya. Dia putih jauh, dia putih jauh. Lamun kena periakan, kaku, bahasa Bali apa? Bi pedalem titiang. Laguq lamun bahasa Sasak kena pedalem, ya kurang dalem, masih araq ampu, daleman ampu. Oh, hebat. Kairun jodang kemrun ini. Oh, iya, tanahnya, bang. Heh. Saya baru ndak tahu bahasa Bali, baik tiang ajak kursus leq tiang. Berembe taga kursus leq jerone, bowos jerone dateng-dateng. Sai paran tiang bowos? Yuk, nika kak beak lalo ruen muen jerone, bah. Tiang ndeq nginem tuak, tiang beroat. Pire botol? 22. Ndeq beroat lamun 22, penyakit teboyaq. Nggih. Nah, ye ruen jerone dagang tuak doang pegawean jerone, lemaq paling jurun tepelebek leq nerake jahanam. Bah. Peleh ongkat side. Juluan tiang tame sorge dait side. Beh. Juk angkat jerone paran diriq jerone tame sorge, nggih. Side lamun bedait pade selam side, napi ongkat side? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun jerone, lamun tiang lain, napi? Om Swastiastu. Napi kenene om, amaq saiq. Segerah tiang jaq amaq saiq, tiang jaq pelebek jari nerake. Aruan side amaq cece. Kaje atasan bangsen tiang, kaje bangsen side. Yuk, angkan kene atas. Batur side lamun mate, lamun selam, masih embokne. Telang. Batur Bali jaq maseh mbok. Yo. Ini lalo maseh mbok dengan mate nggih. Mbok napi? Mbok Nyoman. Mbok Wayan, Mbok Nengah. Napi jaran mbok basa Bali? Kakak nina. Semai masih kena kejak nyawa aran mbok. Oh, angkat sida nelik macam-macam lalu. Lagu jerone tiang dagang tuak. Tiang bedagang lagu batur sida jadi bowos. Nginem dua gelas, terus pinang bowos, terus ngorayan di gubuk. Lamun tiang bedagang, buek tuak tiang mulih, mau bati tutu tuak. Kaya. Oh, amak, Amak Ecek sida. Nggih, kembek? Tiang lupa. 22 tahun laik bergaul kaya sida. Baik. Ya, tak ada lah, sebab bibi jualan ya, ketinjau si Ryan ni. Ingat sida lah. Ambo bocekan lek negara Saka. Diarak sida bebayar. Jarongan bedil, perari tiang tiba telabah, sida teri tiba baran bau. Nggih, bawi nganakan tiba tanggeri tegarang tak si bau. 22 tahun dek wah bedait. Jerone bersahabat kanca Amak Kesek. Dek bersahabat. Bersemeton bae, dek tiang, dek marak iya dan tiang bersama bagus. Rokok sebiji pada sepeleng. Air selumur pada setengah. Nasi sebungkus pada setui. Kadang-kadang lek langsot bowos tiang betuhan senina. Yok nganter gati Amak Ecek aran kira kita bowos tetar ingat lauk daya. Mace. Paran tiang sida wah pelot. Jerone bae paran kuah taben. Masih jerone hidup, nggih. Masih senina sida sak laik? Nggih. Tekan ni betian, nggih. Wah nganak, nggih. Nina mama? Mama. Pada dua ni idongna marak tiang. Bilang buka rahasia jo ayah ni. Jerone masih, senina jerone sak laik, nggih, masih. Wah betian, nggih. Wah nganak, nggih. Nina mama, mama lagu mati. Wah, mereka mau bebales. Nggih, gaya. Lamun marak niki sapunapi? Beh, tiang terima kasih. Tiang mantu searan TV 9, iya tu tiang mau informasi. Entan dengan bayar pajak, harus laporan paling telat tanggal 31 Maret, kalau tidak didenda. Apalagi bayar setekena pajak, menghitung pajak sendiri, pajak yang terhutang. Mangkin tiang mau informasi, lamun dek tiang setel TV 9, dek tiang tahu informasi, informasi sak penting. Malik endah, entan batesan-batesan dengan sak merari. Marak merari kode, apa sebab angkat telarang? Sengak, kanak doang tepiak, lagu ndek manarak tanggung jawab langan sak memiak, nah niko, nangkat tiang bersyukur, tiba Tuhan Allah. Tiba Nenek Sakuasa, Sang Hyang Widi Wasa. Engak melalui TV 9, walaupun berumur 6 tahun, tetapi cukup banyak andil kepada masyarakat, memberikan, apa namanya, penerangan, memberikan penyuluhan, dan memberikan informasi informatika, marak bahasa sombongnya. Bah, lamun dek marak nika, apalagi mangkin narkoba. Pih. Lek mbi-mbi, dek masyarakat doang kena si narkoba. Bu pejabat-pejabat tenda mangkin watama lek ngejeng pejabat. Apalagi dah tiang lek berita TV. Bupati lek Sumatera bagian selatan. Tebau terukep kenyeka pesta sabu-sabu. Weh. Eh, kalau di Bima itu sudah biasa saya makan narkoba. Yuk. Ha? Biasa narkoba ndek tebau sida niki Pabeko ndek? Tapi ya kepanjangan narkoba nasi raon komak bagi. Lain-lain lah bukan Pabeko ini. Nah, lamun marak ni nggih sebar luaskan kepada anggota masyarakat sandik nenaung. Adiknya nenaung, adiknya maklum. Napi program-program pemerintah diarak lengi, iya bagus doang. Nggih. Sida pira anak sida, Macik? Siwa. Sida Mocong? Dua. Mabeko? Saya dua setengah. Yo, ini lalu si dua setengah ya, kenyeka betian meka. Oh, jadi dua setengah. Anggal luwe lalu anak sida Amak Ite. Ndek marak bondrim. Ndek wah lalu-lalu ojok bidan, ojok kamar sakit, ya tame KB. Ndek mele pagah senina tiang juaya. Bi, sida sak jadi semama harus ikuti program nasional. Suruh kedian nganak, luwe lalu nganak kesehatannya laun si terganggu. Oh. Wah tesuruh. Mele-mele tiang suruh. Lalo sida, nggih, ojok mbe, ojok dokter. Be-KB sida, be-KB, lagu deq mele dokter no, mari saya bantot, duni. Saya tebantot. Butiak ya bantot. Di kemas bae tebantot, cara di sini pun telang setoi. Terus, deq mele be-KB senina tiang. Tebeng si dokter terus ke sembung. Napi ke sembung? Kondom marane nika, wah. Nggih, secara bahasa sombong, kondom, lagu bahasa Sasak, ya, sembung. Terus tebeng ke selusin. Lagu naraq kegawe musim ujan niki, ke gunting ke doang poton, maq ke selusin. Ampoq ke kadu, kari-kari 3 bulan, betian senina tiang, pai! Lasing angka sida gunting potone. Pria ketelik kanak niki naraq langan merembok. Terus ngelapur ke bidan itu, Bu Bidan, senina tiang betian. Napi ongkatne terus. Ini pakai kondom lagi ya, tapi jangan gunting potonya, ngene. Untungnya lauk burung betian. Kondom saq kemudian tebeng niki ke kadu. Napi jam 12 niki ke uleq manto ale-ale. Ku kadung kie. Kemari leq dalam. Pih. Leq dalam napi? Yuk. Jero ni mele nao bae. Itu pada watoa niki pada dari hati ke hati. Oke, terus. Senter kemari, pedas dua rai kedua. Mau kesungki dia saya ngone saya dalam lain. Bait katik colok si kesuit dia. Kalau pos katik colok negeri, langsung katik colok. Baik ya mati dengan si dia. Mau ke lalo ojok balen ibu bidan. Bu Bidan, saya kadu kondom itu kenapa dia kemarian di dalam, saya kengantokan, nuni. Terus napi ongkat di bidan, nggak apa-apa nanti kalau yang anak sugul, nuni, ini yang bagus anget. Itu bulan saq nganak, lewat 9 bulan 7 jelo, biur, segubuk-gubuk niki dateng. Mara-mara sugul ke anak niki, selapuq pada bengaq. Kumpina kana bengaq. Sugul-sugul ke anak niki bejubah. Duh, napi si bejubah? Kondom niki ke saya ngenyat. Terus, katik colok doang si regem. Malah dengan jaq baca khotbah. Kayak ke anak dia beli saya maq itu kan baca khotbah. Ini lagu umur seminggu, jiun, mati. Mati dia. Nggih, pira kali mati? Tumben. Kereng segerah telu kali lipat, jaq mati, wayang, pacuan. Nggih. Lamun maraq niki, nggih, pamit juluq, nggih. Jalan nurunan waktu. Nunas nurge Raden Umar Maya. Tabe, tabe Raden Umar Maya. Eh, tabe, udah bilang tabe. Enggaq saya ini sebenarnya lu ruan untuk tabe. Raden dia, Raden Umar Maya, sebawan jeluk menak. Allah Akbar. Tabe, Raden Umar Maya. Segerah Raden meniru ni dong. La ilaha illallah, tekok mares. Nah, anak. Ade me tau. Manik wong menak beruq leq petangkilan, leq pesangkepan. Gin beketuan ngumbe ruan keadaan keamanan desa Mekah. Oh, aman, terkendali. Tidak ada maling lamun masih. Masih pada meleng di darat. Tahu. Jari keamanan. Kakenan, kakenan di darat kurang kaula dekaji. Sepanan temata ngerampek, turun beras raskin. Beras program dalam pemerintah pusat. Insya Allah, araq terbantulah masyarakat miskin si beras raskin. Nah, kena. En masalah si lain-lainan, ada awak. Masalah kereng kelambi dakan mahal, deq tak boleh patah lalu. Sembako niki si penting gati Raden Umar Maya, ao kena. Bareh lamun araq apa-apa, en araq manusia kurang ajar. Sinden tao adat, manusia kafir laknat. Gin mele serbu desa Mekah. Aruan meq ngelapur. Lamun meq bau si meq kawas si ante, taker si ante. Lagu lamun deq bau, nyerek ngelapur tibaq di sida wong menak dengan meq. Meram. Di keman gati jari layar sentuh, brother. Eh, apa kena meq layar sentuh? Kedok. Kedok nu fotokopi si layar sentuh. Laun de godet, ini ngengat dengan kedok. HP kenanya lamun dia kekentuh, ini ngengat masih. Dipada kena, anu ada yang tahu. Girang kadu HP, au. Apa kepanjangan HP? Dia inget tahu arah kepanjangan toko kadu doang. Nah, iya, seliruan dengan. Beko tahu kesingkatan HP. Masa HP ndak tahu? Apa singkatan dari HP? HP ialah, ya, H dengan P. Yuh, darah dengan naon, ani? H itu apa? H no ah. Baru nanjak turun becoret di tengah. Kan cepi, unin terkena. Angkat apa arti HP? Dia tahu si sida apa tahu? Aku tahu apa. Mah, dia ingat masih. Pada kenen sama aja selae dengan lima likur. HP no menurut aku, ndeqn pelih, ndeqn salah. H no adalah hand. P adalah phone. Jadi telepon tangan atau telepon genggam. No, dia tahu. Gampang memiliki HP, lagu pulsa bilang jelo, jangan berhenti. Oh, ini kadang-kadang buit pulsa, nelpon tiba sama saya jam satu. Pulsa Anda tidak dapat mencukupi panggilan ini. Tunggulah lagi 5 tahun, nuni. Segera ya, oh. Lagu cewek nane melem tahu, berkenalan doang, "Kak, kirimin ding pulsa," uni. Lalu kembulan cewek nane, kembulan apa? Kembulan HP doang, lagu dia beli pulsa, kaya. Segera ya, oh, dari itu. Saya belum datang malam ini. Wah, kalau dia datang kurang ajar, kasih tahu saya, biar saya bok-bok dia punya balok. Yo, bani mesiat eko. Orang Bima itu mau tahu. Nyampah pakai kandik lema-lema. Makan siang pakai golok. Ditembak, peluru itu tolak belinjo namanya. Orang Bima sakti-sakti, ndak kayak orang Lombok. Nah, hebat, eh. Nah, ini gue udah datang ke duit dulu, ya Allah. Eh, ongkat kupak jaran, ongkat pendet, ongkat kerepok taek pojok atas, sai nu mah. Hei, sai nu, ribut-ributan gubuk doang, meli. Angkat murid lain kamu, Lek. Ini ketua, gak boleh ketawa, mulai darah tinggi, kita dengan jauh senjata terhunus. Itu namanya ndak pernah dioperasi, sajam-sajam nih, senjata tajam ini, oh. Sai pelungguh, siapa Anda? Dari mana? Mau ke mana? Bawa senjata terhunus, masuk ke negeri kami. Katakan, wahai saudara. Katakan. Manira wadua balanira sangate Prabu. Oh, prajurit Prabu dari mana? Negara Anda, katakan. Apan negara Gelang Kencana negara. Oh, prajurit Datu Gelang Kencana, benar. Naya mendai, mapan cuma dia ngeluruk bumi Arab negara. Mapan mereka ne Jayeng Rana amerintah. Apa dasar Anda menyerbu negara kami? Jayeng Rana duking kuna, amejah ramanira dening Prabu Gelang Kencana. Oh, jadi dendam. Orang tua dari Raja Gelang Kencana mati sama Jayeng Rana. Anda sekarang mau membalas? Oh, mak benar. Yang siriki siapa baya? Ini pasak manes di negara Arab, Mekah. Amiril Mukminin Jayeng Rana adalah Amiril Mukmininku. Yang di belakang ini adalah tukang popok cawat saya. Yo, pacuan semeton ini bawa lalu uruan kedok baik. Mapan sih mati minggirakna. Yuk, mau ke mana? Cuma dia nuju Jayeng Rana. Tidak segampang itu Anda mau mencari Jayeng Rana. Langkahi mayat aku terlebih dahulu. Baru engkau ketemu sama Jayeng Rana. Kumawani sira maperang? Huh, mati berjuang di jalan Allah. Itulah kewajiban seorang muslim. Kalau kau akan injak-injak kedaulatan kami, negara kami tidak dianggap ada, kami akan pertahankan sampai mati. Ma benar, betul. Ma perang, maju. Jurus 12. Kembali. Pasukan penembak serangan udara 12,7 maju ke depan. Gerak.